Huya bra kanamoi. Adiyal tab tamem gariyata, tab tamem gariyata, siyum sudokon bonda buari dam dariyada. Ongo dungko pata do, pajap jum de soril dung, siyum sudokon bonda, aima lislo poril dung. Kapilai manam yamil, ojon sunam bayar doke beme peson solil dun. Oiya. Kumrigsudung video kané takam régamlokpé, silo kané video sokpé. Silo gídung régamé Simen Sapori, Misamora, Karisuk dolu sokpé. Ngoluké dolung ara:lo, aipé talent né ngoluké Mising singer dung. Aipé dírbímobo:rak, kintu ajjo:ko rémpé ubidara ka:ma bíla ngoluk régamé bí kangkinma bí dung. Rémpin tani:ko ngoluké sédé Misamora, Karisuk dolu sé dung. Silo bím ajjo:ko ngo rígsudung, silo ngo po:pé ajjo:ko régamé kangkinsupo:pé. Bíro ém ajjo:ko rígsupé gé:tokan nolupé. Bíro, no ajjo:ko nokké introduction bipo:to. Ngo Jonai Dekapam sokké. Ngok dolung Karisuk. Odokké ngok aminé Rajkumar Pegu. Bíro, asang wala dung? Asang wala dung ba. Ngo aipé nom rígsupa:nam excite la dung ai. Hoi, hoi. Bhale. Rígsu life ma pudu. Hoi. Bíro, no supak so dolung so tura. Hoi. Misamora so. Karisuk. Karisuk. Lekem bolo ngoluk obonori atak bo dungané. Ma, bolo dungané. Lakhimpur side bo. Mane Ga Dangor Suk. Ga Dangor Suk. Bilmuk Ga Dangor Suk. Bilmuk Ga Dangor Suk. Ngo mane ngo 97 do ngo mane Guwa mokholoi golu, ngok bale magbo ra ngo agun baide béléng gídung. Bolo mane du:la ngo 17 son so:pé du:to baru. Acha. 17 son so ngo ida bisang bong pun. Yame bolung kota itu. Acha. No anu ni:tom, oi ni:tom gaan addagném ngo tatla:gídung, bíro. Aida. Prai no si:sang aidokké bong bélum adungané, bolo du:do advantoni sodo nagi salangkol dong bélum bojék. Ma, ngo class 9 dokké bong, class 9 dokké bong addagai gaan. Mane ngo school gí:tola, mane ene ngo atér gonam dém aipé mé:y arang. Acha, acha. Émla atér gítak aru odi:lé gén bohi ko ba kolom ko mor logot thake aru ngo pocket lo na. Érba gom ngo a:né ru:yí lo ba arík lo lu:suné ru:yí lo ba gaan kíríng man man na duro. Acha. Supaksin ngok rok annam bohi kíríng dung. Ghorote ase. No gaan adnam bíro oko gaan atpongkan? Silo ajjo:ko ngom bilai. Ngo prothom atpongka ngo mane oi ni:tomko prothom atpongka ngo. Acha. Oi ni:tom alla এইটো কি আছিলে? মানে এনেকুৱা এটা আছিলে মানে। একদম super movie পায় নাই। Ajjo:ko nok idné gaanko dung. Odok lédupé oi ni:tom dém tadye. বাৰু, ঠিক আছে। Nokké gaanko dung. ঠিক আছে। Gíyoka no gíyoka. এই গানটোক লৈ পিনে মানে réngama ngoluk Rajkumar Pegumé réngamé ajjouko kangkindak. Kumarké tatponé gomugké silo ajjouko ngolu tatki. Bíro, oke. Odok lédípé aru ajjouko luposuné ba. বাৰু. Guyoka no guyoka, ngom magel gugel guyoka. Mitpan kupan ngom mayoka. Duyoka no duyoka, ami keraloi no duyoka. Ame masinayang biyoka. Dubilang, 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 hoino ngok dal dubilang. Asinang, asinang, asinayang ngom ngom bilang. Luyoka no luyoka, memang maoino luyoka. Mitpan kupan ngom mayoka. Sérém bíro okolo nattungan? Ngo bolo যেতিয়া ngo arík gítakai, mane magbo ka arík ibin kamangai. Aru odo ngo mane al gépanam pitak, ngo ako gorokhi panam pitak. তেতিয়া ngo al gékap gérodé gaan do atka. দেই। মুখত মানে মনত এনেকুৱা বাঢ়ি উঠি, মানে আহিল মানে, এই গান agí gílensukang মানে, gíyoka no gíyoka, ngom mégé gégél gíyoka. তেতিয়া কেকুৰি sidelok মিলি ল'ৰা এজন আছিলে। Bí sin মোৰ লগত আছিলে তেতিয়া, gaandém bí ngok mola dungnamdém tatgéla, ngom kaka pokang éména, ngo pokang. Bí ক'লে, kaka nok gaan sém lédupé dagom momoi lo, ngom ludan nangkung mane, nok gaan sé hit ruyé, ngom নাং কৈছিলে বাৰু। Odok lédípé aru anu nitomko dung bíro. Ngom mégél gíyoka érém no mobito i gíyoka no gíyoka. Ajona si jontur jontu. Érém sin ajjouko tayé silo nok tatpon. এইটো। Ajon nom turjon ajon pe edilong el payene. Jona jonpe edílok raso duyana. Ludip ayang motang motang yundup manyang andang andang mídíri yundung kekona kesakpe uyum kamang tuduso. Sémpé réngama, ngoluké réngam aralo, sémpé talent প্ৰতিভা kané taniyé dupagla dung. Édémé bulum nango bíré malendakkoné. Dei, Dilip Taid Official tu mane, yogla duné pakuré malendakko mane. Among ara amoké yogla duné. Dei, yurang ara mane, édémpé mane. Dékko ngoluké mébonédung dírbí mébonné. Kintu sim siro studio recording ko ipamalang 20-30 hajarko lagida. Ngoluképiné opanné tani kídí studio recording ko ilamang. কিন্তু Dilip Taid Official channel sok যোগেদি মানে bulu মানে বিনামূলীয়া মানে বিনা পইচাত মানে গীতবিলাক গাই পিনে réngam aralo মানে léngkandakko পূৰা। দেই। Bík channel sém kala dungné takam ngoluk Mising réngamém kumpa dung. Bí je sémpé yogla duné taniyém gíla gíla dolung arang aralo je bí je malen nangkula o sagollo léngkan bila dung. Édém ngo bíkkolo প্ৰথম ধন্যবাদ দিছোঁ sir kolo. আৰু bík official টো Dilip Taid Official হ'ব নালাগিছিলে, bíkkédé মানে Dilip Studio Official হ'ব লাগিছিলে। এটা ফালৰ পৰা। মানে bí যেনেকৈ studio গান যেনেকৈ মানুহবিলাকে অলপ mogéla raijém tatmodung, ঠিক tatmola mané tani kídídé bík দ্বাৰাই, bík channelৰ দ্বাৰাই ngolu যে কিবা এটা gaanko mogéla raijém léngkanla dung ba bí je édém paddagai, bí je édém pidagai, émnamko bí lubila dung. Édémpila bík channel dém, édém papak lé apana ma émna ludung. Aru réngam appíngé bík channel sém subscribe bilang, aru like bilang, comment ém ilang, kangkanpé, ba aru sémpé ভৱিষ্যতে réngamém aru module kus ba dupangné tani kídídém ba édémpé, réngam kinpé manam tani kídídém je kinmola aru kupé bí aru lédu lamkupé aru itil আগবাঢ়িল gíladopé jen bím appíng réngam asin ধন্যবাদ দিব লাগে émna kumpa. Bíro Rajkumar Pegu, réngama bí sémpé dolulo dupagla dung. Bíro nokolopé ngo asé ligdung dei. No বহুত প্ৰতিভা আছে মানে। No sémpé aru gílenpé lagidak. Dei. Lédupé aru try কৰি থাকিব। Aru sémpé gílenna no studio recording ko ila réngamé nom kangkinpé lagidak. Rajkumar Pegumé. Aipé dírbí méboné taniko, aipé runa boné, majak bitagéya ludém. Oroké silo bíroké tatpon gomuki ngolu oi nitom apiko kom tayé. Oi nitom sin bíro attung? No tu dékko alam attung. Nokké boidé dékko gaan anu nitom dungi. বহুত পুৰণি পুৰণি গান আছে। Sisang ayo bíro sékké nitomém tomdungan aipé? No tu aipé mébodungai. Ngo nitom nok mane ngo প্ৰায়ভাগ Nobo Noresh kaiké nitomém ngo aipé mébodakai aru modak asin. Aru oi nitom nok tu ngo Kunjolota baideo, baiké, Torulota bai, buluk nitom kídídém tu émpé ngo aipé mébodakai baru. Bíkkém baru ngo baru palayé molayé baru. Nokkém dékko, nokkém sin tommo ladupé, banyiko, kintu Nobo Noresh ké macung ko. Eitu. Oiyanga, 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 leko leko ngo mami kimape, ame kamape, kapila kapila, ruksuma ruksuma, oiyanga, oiyanga. Kamape, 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 dumelo kamangpe, siyape, siyape. Gíkin gíden na duyoka, duksu durula duyok no, kesuk keruksula duyoka, lesu lerula duyok no. এটা কিবা হৈ আছে? Modungai. Buluk nitom kídídé, এনেকুৱা। Oiya bada kanamoi. adiyala hulungala singowa. Bada kanama adiyala hulungala singowa. Nomma mala dungkolo na halongala.Asigou, o ana, gulalang kungali ligado. O ana, asindo ingkí bipe pololo lado. Oiya, এনেকুৱা আছিলে আৰু। Ngoluké Rajkumar Peguké aika atsunam, oinitom kota iyes ba. Tatmana gumuku. Gura oinitom sin attung? Attung baru. Oinitom banyi tombi toba nokkém. Oinitom banyi kota iyes ba. Ngok oinitom da asile, Mébong sonam damik bikang. আচ্ছা, অ। সেইটো মানে মই আগতে এইটো 2003 নে কিমান চনত লিখিছিলোঁ এইটো অইনিঃতম। আচ্ছা। Mébong sonam damik bikang. মই এনেকুৱা হৈছিলে বাৰু। বাৰু এইটো হৈছিলে। ধৰক, ménam dé, ধৰক, yame: ro tapngai memberong karai. Asin sé ba, melik laman ba, bík légang mél dudak ba, bík légang amnaman, bím panam légang mai pé médang. Médang né. Asol agom dé na. ঠিক তেনে ধৰি bímsin métakai pé মানে বেলেগ এটা লগত গ'লগৈ। Odém loi pini no mane, oinitom sama. Oinitom. Aye na dok tat ke silo. geragkang. Mebom sunam damik bikang, ayangam bigelam geragkang. Yumdang ayam lasinoda, nom ngom payam niksa bida. O ajona, o ajona no, sarup kamam beduga surup penekam. O ajona no, ngom magilui nol gepem, asinang ayang mokop Bikam. ভাল পোৱা এজন আছিলে মোৰ। আছিলে। মানে মই স্কুল কেইজন মই যেতিয়া class 9ত আছিলোঁ, class 8ত আছিলে। Class 8ত আছিলে। তেতিয়া গা ডাঙৰ চুকত। মানে বোলে, kai sumni medokor আছিলে। Sumni medokor আছিলে। বাৰু, এইটো bík amin mindon gem বাৰু। Bím, তেতিয়া সৰুৰ পৰা aipanam টো সৰুতে কেনেকুৱা হয় আৰু? একদম পুৰা asin। কিবা হয়, asin নাই। এইটো এনেকুৱা ভাল পাইছিলোঁ বাৰু। আচ্ছা। আৰু bík légang গান এটা manna manbikang মানে। চিঠি লিখিছিলে পুৰা পুৰা? চিঠিটোতো লিখিছিলোঁ বাৰু। চিঠি লিখিছিলোঁ। Bí nom পুৰা ভাল পাইছিলে? ভাল পাইছিলে বুজিছিল। বাৰু ভাল পাইছিলে, 3 বছৰমান গতিকে ভাল পোৱা-পুইয়ে হৈ আছিলে। তাৰ পিছত পাছৰ পৰা মানে এৰা হেৰি হোৱাৰ লেখীয়া হৈ গ'ল। মানে bím sinat গানটো mobikang। এই গানটো আগতেই মই গাইছিলোঁ, এই গানটো। হয় নেকি? Bím লৈ পেলাই গান ভালে থাকাই? ভালে থাকে। এনেকুৱা হয় আৰু। এনেকুৱা হৈ যায়। কাহিনী থাকে ন? থাকে। কাহিনী নথকাকে কেতিয়াও গান সৃষ্টি হ'ব নোৱাৰে। চিলচাং আই ৰ'দতো এইবিলাক কাহিনী থাকে। Aipo buram ba botagai. Ba botagai. Itu rune ba majak rupa rak. Pa na, i? Aro ké supak, okolok patokon boro supak ké nokké yam nasé okolok? Ngok supak késé Laimekuri. Laimekuri. Oko man? Ngok norom. Norom i. Supak, ayo pé mapola duborung nanggel. Mapol duborung kapiyé monai. Awang gura dei kaban. Ngok akongko. Akongko. So, 7 বছৰ হৈছে এতিয়ালৈকে। অ, love marriage নে নাই এনেকৈ? Love marriage আৰু, ভাল পোৱা-পুইয়ে লৈছোঁ বাৰু। আচ্ছা। বেগম 100% support দিয়ে? Support দিয়ে। অ, প্ৰায়ভাগ মোৰ গানৰ কাৰণে বহুত কথা শুনাই থাকে মানে, agom. আচ্ছা। Aipé gel dourang nang বা andom no কিয় এইবিলাক নবা nok alu একদম mosu sutok, guyém doyok, বেয়া বস্তু নেখাবলৈ কৈ থাকে বাৰু। O, no yamna aipé support dagnamí? Support কৰে। মানে nok gani kerdam taluk sulbu kita gapa, nokolok. হ'ব পাৰে। Tattunga apa ragot dong? Ko:néng gan mobi, মানে ko:néng মানে ইমান ভাল পাইছিলে। মই এদিন বিলমুখ হাইস্কুলটো এজন ইলিকা গুৰি অলপ ko:né ko gan mola dourdung, Mingmosuk area do pikita. আচ্ছা। মানে মোৰ মানে aglíng sa:la darobka. তেতিয়া bí কৈছে nok he émnam dém মানে hojjola ama émna. Gasin dém rongkida, roda. Rongkida émna. এনেকুৱা হৈছিলে মানে। ঘটনা এটা। Gan dém gasin dém rongkida. অ, বিলমুখ হাইস্কুলত হৈছিলে এইটো। অ। মানে কোনো maya yabbi do. আচ্ছা, আচ্ছা। Angkir tit বিলাক এনেকুৱা হয়, ngo school ké purbo মানে ngo gan moi pam na, ngo ganém tatnam léga, এনেকুৱা হৈছিলে বাৰু। School life mo dungai. Ko: ajjo: ko bro tatkangké gan. বাৰু। Ni:tom ai. Uya dita silunge. Madi tinedna. Ditos lungom moned goyo madi tinedna. Susana singkam moned mena moino gayadna. Zikong adv gamo dokanam amdv, aina bawong, aina bawong. Ngonying mamun suko dogel lat kumonat, nokke ana bernedok aina sewong. Uya. Uya bedakana moi. Adiyal tab tamem gariata, tab tamem gariata, siyum sedokon nga bonda buari dam dariada. Ongo dungko patado, pejap jumde soril dung, siyum sedokon nga bonda, aiman lislo poril dung. Kapilai manam yamil, ojon sunam bayar doke beme peson solil dun. Oiya. Uya nuble nama Adam, oni bado toyoka, oni bado toyoka, siyum sedokon nga bonda piodem nama yoka. Ongo dungko patado, pejap jumde soril dung, siyum sedokon nga bonda, aiman lislo poril dung. Kapilai manam yamil, ojon sunam bayar doke beme peson solil dun. Oiya. এই গানটো মই ভাল পাওঁ বাৰু, অকাইকে কি, কি দলে? জেমছ দলে। জেমছ দলে, আচ্ছা, আচ্ছা। এটামান, এশাৰীমান গাম আৰু। Sakuriya kamagom kakanoi adv gila doboyanom. Sakuriya kamagom kakanoi adv gila doboyanom. Sisa soinom pamamil kayumoi yamna lama buya bongo. Rim jim, rim jim, borokun pani, anoi borokun pani. Guyo layo gamna denok edang tani, anoi edang tani, hoiya. Bila duna asida kakanoi, bila biter kama bona. Bila duna asida kakanoi, bila biter kama bona. Mela duna asinsa kayumoi, mela mater kama bona. Rim jim, rim jim, borokun pani, anoi borokun pani. Guyo layok madenok edang tani, anoi edang tani, oiya. ধন্যবাদ। Ngo silo Dilip kaiké official চেনেলৰ যোগেদি ngo appíng réngamém kumpa:sudula aro kumpa:sudung, aro bím je édémpé ngolum ara:lok du:né tani: kídí:dém je bí ni:tom motoka émna ngolum বাহিৰ pé gílenbopé émna ইমানটো চেষ্টা কৰিছে, bík kolom ngo ধন্যবাদ প্ৰথমে থাকিল। Aro bík channel sém যেন appíngé subscribe bilang, like, comment appíngém nolu réngamé pibilang émna ngo kumpa. ইয়াতে।